siam dan, a diang poimoh dan, point a tang hi dia. Huan hun awl zat siam dan, hun awl i va zat chiangin a, mi pil mi siam, example, millionaire, billionaire te khong, bang ziak a hun awl zat siam Nangmah chauh a, eimah chauh a, i om sung a hun awl i zat pen a, sa chiangin, hun bei ut mahmah hi manin a, hun awl zat siam ki. Serial number 2. Amah gen di ahih leh, siangthouna a poimoh dan, tuailai khat i hih ngal leh siangthouna poimoh ahih dan, nak tak a hon gen di hi. Masa in, siangthouna a poimoh dan chih gen thei ding a, hinna hon pia i biak Pathian leh contest saitute kipahthu gen masa hi. Kei ka hih leh, HT Samuel ka hi a, Gabriel group a pan ka hi. Siangthouna kichi a mihing in a kipoimoh a, i dam theihna ding a siangthouna poimoh ahi, chih ka point khatna ding a kon gen masa ding a. Siangthouna, tuailai khat i hihna, i taksa siangthouna, tua banah lungsim siangthouna leng poimoh ahi. Mi siangthou lou i chihte kha, dam leng dam theilou a. Tua banah, siangthou lou, mi siangthou lou i chihte bang, pil leng pil lou deuh ahi. Huaiziakin a, mihing i et leh tuailai i hih lai in a, siangthou sitset zou gige, kithei sitset zou gige, mi i chihte pen, a khuak uh leng a pil deuh a, mi leng na pha deuh ahi. Huaiziakin a, tuailai i hih ngal leh, siangthouna taksa i lungsim ah i neih ding hi. Tuni'n a i taksa i suk siangthou zaw ahih leh, tua tungtawn in a na lungsimte leng hong siangthou ding a, tua banah na ngaihtuahna leng hong dik ding a, na hinkhua zat mahmah leng na lampi ah hong pai ding hi. Tua ahih manin a siangthouna i chih pen, i taksa i suk siangthou a, i kim leh i kial, ahihkeileh i hinkhua, i khosakna hita in a, innten louten a, i kikep siangthou kha, tuailaiten poimoh petmah hi chih, kon gen di, i kipak e. Siangthou ding ahih dan, nak tak a hon gen sa unaupa Samuel tungah kipahthu gen ahi. A ban ah i pai ngal ding a, serial number 3. Amah gen ding ahih leh, itna a omna ah hinna a om, chih ahi. Ka suk pah ding a, ka min ahih leh Singtun Moi ahi, Gabriel group a pan ka hi. Ka topic ahih leh, itna omna ah hinna ahi a. Itna, itna hi poimoh ahi a. Mi tengin i poimoh ahi a. Innsung kuan hitaleh, mundang, numei, nungak tangval hitaleh, itna hi poimoh mahmah ahi a. Numei leh tangval thu a bang gen taleh, mi khenkhat te hi a kikhen chiang ua kha depression chih khong om pahpah hi a maw. Huaiziak a hinna kilak chih bang om ahi a maw. Huaite kha kihta a kitheihsiam tuah chiang ua kha huai khong omlou hi mai ahi a. Innsung kuan leh a chidamna ding a itna hi poimoh pen ahi chih i thei a. Huaiziakin a, itna om leh kihing di mai ni. A ngaihkhiak a nuam mahmah zel a. Itna om kei leh kha, sihna tanpha leh tun thei ahi, huaiziak a itna omna ah kha, hinna om thei ahi. A ban ah serial number 4. Amah gen di ahih leh kha, hun lap. Tuailai khat i hih ngal leh hun lap a poimoh dan chih nak tak a gen di hi. Ni ka pha. Tuni tak a hun hoih tak hon sak i biak Pa Pathian tung leh i contestant tung a kipahthu gen a. Ka min ahihleh Niangbiang Niang ahi. I Michael group apan i ka ong kha, ong ni chi thiau thiau di i ziakin hoih deuh in na ngaikhe leu chi. I tuni a ka topic ahihleh i hun zat. Tuailai khat i hih ngal leh hun lap a poimoh dan. Tuailai khat i hih ngal leh hun lap a poimoh dan. Tun i theih ding a, ei lam leh a bik a khat hun kha kilap lou tangpi ahi a. Tuailai hihna ziak mah tak a i buaina leh tuamtuam kinei ziakin kha, a bik a biakin vai a bang hi ta leh hun kha kilap lou tangpi ahi a. Himahleh hun lap kha poimoh pen mah hi. Ei mah mimal a leh phattuamna hun lap, time maintenance khat hun hi pan chin hun lap hun tawna kha. I thil hihte bang leh a hun chetchet a pan thei, a hun chetchet a zoh thei a ki om maw. Hun i hon lap chiang a kha, huai lou a hun kha i hon lap lou chiang a kha buai, program bang a hun chet a kipan theilou, zoh di hun a bang hon kizou theilou, i maban a program om laite bang leh sunzom thei a ki om thei pah lou chidan bang kha. Hun om thei hi ziak a kha, a bik a tuailai hun lai a hun lap kha i kisim ding uh hi, i upat nung, buai nungte chiang a kha, hun lap kha haksa mahmah di hi ziak a tua i hah lai hunte a kha, hun lap chiat a i om theihna ding tuailaite i kihasna hi, kipak e. Ya, hun lap kha poimoh mahmah hi, chih kha thei thak i lo maw, ken leh ka behlap nuam zek a mah hiai hun lap a poimoh dan. Thugen khat in hichi'n a gen a. Kikhop dan, tuni tak bang dan, 5 leh minute 25 i chi a. Minute 5 na zekai leh, Pathian hun gel, Pathian hun sep, minute 5 neguk sang na hi a, MLA te, i khotang makaite khong neguk chia i ngoh ngoh lai a i leh, Pathian a lian neguk, tuailaite hun neguk kisuak hi ding ahi chih kha a thak in thei na, tua ban ah, hun lap sawm chiat ta ding na tuailaite, a thak thak in i kithak ahi. A ban ah i pai ding a, serial number 5. Amah hon gen ding ahihleh, i tuailai hun a Pathian toh kinai a om a hamphathuai dan chih kha, i gen ding ahi. Kei ka min ahihleh Kintanmoi ahi a, Gabriel group apan ka hi. Ken kon gen ding ahihleh, tuailai hun a Pathian toh kinai a om a hamphathuai dan. Tuailai hun a Pathian toh kinai a om a hamphathuai dan chih ahi a. I tuailai hun sung a Pathian toh kinai, a kinai tam mi hampha ahi a. A ziak ahihleh, i tuailai hun tomchik sung ahi a, kum 18 apan 40 tan ahi a, huai sung a Pathian a ding a, ei tuailaite i kizat kei leh, amah ban ah chu kizat theilou di chih chu i tuailai leh, i khanlai hun a i kizat leh i maban ah leh, innkuan i pawl dan in kisiam ni ahi, ka kipak e. Tanmoi, i kin deng sa lo ke ka te ani. Ya, tuailai hun a Pathian toh kinai a om hamphathuai mahmah hi. Tuailai hun a Pathian toh kinai kha loute, mi vangse tawp tawp i chihte ahi. Chih kha a thak in thei lehang, i thuai sa hi. A ban a i pai ding a, serial number 6. Amah gen dia hileh, nu leh pa i leitung Pathian ahi, chih pansan a kha thu hong gen dia hi, nu leh pa i leitung Pathian ahi. Ka min ahihleh Chingliankim, Mikael apan. Nu leh pa i leitung Pathian ahi. Mi tamtak ten kha nu leh pa leitung Pathian ahi lam a phawk lou a om thei a maw leh. Vai nu leh pa kha leitung Pathian ahi. Kei hon gen ka hihleh nu leh pa. Nu leh pa leitung Pathian ahi. Nu leh pa, i nu leh pate kha i leitung Pathian ahi a, Pathian in i nute ei a ding a, i Pathian ding a hon buat, hon piak ahi a, amau thute mang a, amau thute mang leh Pathian thu leh mang i kawm ding a, huai ban ah, i nute hon thuhilhnate khong mang leh kha, khovel a leng lohchingnate, i ngah ding a. Huai ban ah, huai ban ah nu leh pa thuman tan a, mi lohching kuamah om lou hi, ka kipak. Ya, nu leh pa thuman di dan. Unaunu, nin kei na hong gensak a kipahhuai sa. A ban a i pai nawn ding a, serial number 7. Amah gen dia hileh, mihing muan sangin muh theih louh muan a hoih zaw, chih kha hong gen dia hi. Ka min ahihleh Kamminlun ahi a, ka group min ahihleh Gabriel ahi. Mihing muan sangin hi Pathian muanhuai zaw mah ahi a, a ziak ahihleh mihing tungah hi muanna i koih chiangin, i muan pen, i lawm pen, i lawmte hi in hi, ahihkeileh i kim i kiang a i teng, i invengpihte muanna ziakin hi khatvei chiangin hi, i kinep zah bang takin hong muh louh hun chiangin hi, khatveivei hi, kingaihsiatna khong, ahihkeileh vantahpisakna khong hi hong om thei zel ahihmanin hi, Pathian hi muh theih louh Pathian ahih banah thil bangkim hih thei. I phawk louh hun lai a leng hong phawk a hong it Pathian ahihmanin hi, Pathian pen, Ei i muang tan a hi amah leng na ginom lua ahi chih hi theih khat leng thupi sa a. Huaiziakin hi muh theih louh Pathian ei a ding a, i ginna hi bah in chau leh hi, hahlou pumpi mah amah i zuihna hi aman hong mangngilhpih lou a, hong ompih a, ka lungsuanpih zel ahi chih hi kei leng hong thupi sa hi. Hiai teng ka hong gen ding, kipak ni. Muh theih louh Pathian muantak ahihna siamtak a hon gensak unaupa Kamminlun tungah kipahthu i gen a. Tuni tak a kigingkhol lou thugen a tawpna dingin a, serial number 8. Amah hon gen ding ahihleh, ngaihdamna chih ahi, ngaihdamna chih thupi pansan a hon gen ding ahi. Kei ka min ahihleh Kapsuanthang ahi a, Michael group a pan ka hi. Ngaihdamna kichi pan kha kigin khol lou thugen thei dia damna pia i biak Pasian tung kipahthu ka gen ahi. A masapen in, ngaihdamna kichi kha mihingte'n i poimoh mahmah khat ahi a. Ngaihdamna omlou a, i mihingpihte huatna lungtang ahihkeileh, muhdahna lungtang ahihkeileh, bang ahia, i muhdahna lungtang ahihkeileh, ai, revenge maw. Kan semai ka ge, ka han bawlchat kei a, words. Huchibang a i mihingpihte ngaihtuah ahihleh, ei leng, ei mahmah leng, i lungsim a tawldamna om kei ding a, i lungsim kha a nuam tuan kei ding a, i lungsim a gim, a gim ahi. Ngaihdam i mihingpihte i tunga bangteng, bangchituk a khial hi tawk leu leh, ngaihdamna mit a i et chiang in hi, ei a ding mahmah in leng, amau ngaihdam pen chauh phatuam ahi kei a, ei a ding mahmah in leng, lungsim tawldamna leh lungsim zangkhaina hon pia hi, chih ka hon gen dia, ka pen in. Huaiziak a, i mihingpihte ngaihdamna toh, eite Pathian in khelhna tampi toh piang lai, a tapa tang neih sun cross a hon sawl a, a hon ngaihdam bang in, i mihingpihte bangchituk a nangmah tunga khelhna nei hi in, sual deuh leh, ngaihdamna lungtang toh na mihingpihte leh chin nangmah leng na hinkhua ah lohchinna leh lamzanna om ding ahi chih tutak kon gen thei hi, kipahte a ding kon gen hi. I gen siam thei mahmah, tuni tak participant hong tel te tengteng tung, na tung uah kipahthu ka hon gen ahi, na tupna lam uh hong na zotsak nawn un la. Hong tung hong, Judge te kiangah ana la dia, aman kha amah te hong na bawlsak dia hi. Tuni tak kigingkhawl lou thugen i sai thei hiai teng ahi. Ka kipak e. Extempore speech hong saisak heutute leh participant te tungah kipahthu i gen ahi. A siam thei mahmah ua, kigingkhawl lou a thu gen uh. Neng chik kigingkhawl leu chu a siam mah duh chih kha theih thakthak a om ahi. Hilele, lungsim lam chu a hat lou deuh a bang a maw. A ban ah i pai ding a, kei hileng. Kei hileng, chih na i zom ding a, hiai hong etkaisak ding ahihleh, Joyful Thanggolian ahi ding a, hiai kei hileng kichi, i zoh hunhun chiang in a lengkhawm kidemna om ding ahi, hiai a ding a na kigingkhawl ngal ding in a i kitheisak ahi. Kei hileng, group khat apan mi thum, numei pasal khentuam omlou. Group khat akipan mi thum, group leaders te, na group akipan mi thum, hon tel khe un, numei pasal chi om tuanlou hi. Hiai, kei hileng chi kha, extempore speech toh leh kibang pek sim ahi a. Hilele, na topic deuh kha mang dok masa ding ua, a pai di dan leh a hih di dan, chihte kha, delchai kizasak dia. A tel di peuhmah group khat apan mi thum chi ahi a. Hiai lam ah Gabriel group te, hiai lam ah nungtu ding ua, Michael group te, hiai lam ah, a tel di te. Nungtu tou masa leh chin chin a, kizasak masa. Hiai kha kidemna dan leh ai thoh hilele, entertainment dan pian hong pai leh chih ka deih ahi a. Bang a, kei hileng chih ahi a. Kei pastor hileng chih hi maw, kei pastor leh i sep theih bang a, pastor te hi di. I theih theih, huaite kha gen leh hia, gen leh i theih lou tantan leh chu, entertainment dan pian pai te hi man, i u za za gen thei hi. Footballer hileng chi, chu kila hileng. Example chu kidai leng, ngai kong ka hi dai chin ka hi dia maw. Pai di dan, hoi dan hia. A en kai tu di kha kisep tuan lou din, tuai committee member tengteng ni mai de hia. Kha ni ta chiang group a kha siam i sak chiat gen khawm din. Siam i sak penpen kha, on tel kei leu te nou mimal chiat a hoi kha. Ken kha siam ka sak penpen prize ken a pe ken. One, first, second maw le. Ai tu ya kha ken la kha, on thuzai ka hia. Ai bana, ngai ka minute lei pe da ding a. Sawt le gen tuan kei ding ua. Sawt a gen a le le poi lou hi. A nop thei pen hon gen ding ua, hong ding khe masa sang kha, a min hon gen him leu maw. A min hon gen ding ua, a group min toh hon gen ding ua. Hoih taka ana kisak tou theihna ding a, ya, hong pai ula, hong pai ula ya, na gen di chia tu kha la, hong dok masa lou tu chia he. Ya la wale. Ana tu la. Yang siau siau la. Kelen dik dik ai. Kelen sam dik ai, wang tung mana buai kelen tu. Mana kin tau maw. Kelen di bang bang tel tau maw. Gabriel Group. No, mole, Gabriel Group, Gabriel Group. Jos, ma. Jos kha a kibing lou mahmah ta, ama, sama sadi. Ama kha a min toh, a topic hon gen di pen toh. A group min kha theihsa maw, Gabriel Group. Tuna ama a ni peta hi. Ka min ahihleh Lammuan Tham ahi a, Gabriel Group a pan ka hi. Ken Billy ahihleh CC Pur a MLA hi. MLA bang hileh, ken kha Ken chia langva. A mon mona hou mai ding a. Ai lou. Milip. Milip. Ani wa kan apiang kum ke jang a pe ding a. A kum dan chia kha. Chia, ai, a se hou mai ding ke chia. A se, a se, ko hou mai di kai. Sin ngom pa tu. Ko hou mai di. Kai lo kia, ken le kai jang a chu. Ka, i lampi neu chik chik, cha, si pai ne jang cha, cha ne. Alcatraz zu mai di ne. Nam, nam, MLA tu te ya ko ko ma na te tu, ya ka, vote campaign le ma e. Ma ka na te tu ya. Ai lou, ke ka MLA ni le. Ke gam sunga, ne ku na ki ji ni. Phai da di. No, no, chi kan mai na di. No, no, chi kan mai na di. Ne ku na ko ka ken tuan chi ru bom ni. Da le lo. Wa ni chi ka. Kai ni ya ni ken pe don do ni ki phai da. MLA bila chu nok mahmah de maw. Mabana kha MLA hi cha bel, lampi neu kichi khole nu bom di dan hi. Bu paina hong bang nu bom sak le maw. A ban nai pai non ding a. Michael Buba, pasal muanhuai a kichi khat. Hong ding kha leu te, chia hi. Ka min ahihleh Thangminmang hi a, ahihleh tualai group a ka min kon piak dan hi, Mingminkhuk Tongching kon piak. Kei group ahihleh, Mikael group ahi. Kei topic ding ahihleh, kei khovel a mi hausa pen hi leng. Ka gen di tengteng mi ma pan gen bei phial leh kilawm hi a. Himahleh amah lou dek dan in a dang kong gen leh. A masa pen hi, i biakin a leh chin hi. Chin na sa lou di ua maw. Mi hausa pen hi leng hi, hi dan mai mai nang teng sak kei e. Hong kikhom sak kei ni chi ut ka hi. A ziak bel, mi hausa hi leng hi, i ba i sound te hong, i biakin i lak ua chih te hong, a ning ning hi mai ding ahi. Concert a di zang sound box chih te hong hi, tung deng dung mai ni maw, a pang a. I a tung a khai theih leh khai mai di. Pacha i biakin mang leh, leh ua leh chu. Mi hausa pen leng hi, a sunga thoh lawm dong mi pen leh gari a tai hi, kho ka bawl. Huai cha hi, i biakin huang leh na mu di ua, Sunday school leh na mu di ua, biakin dai kikai te khong leh hi na mu di mai mah di ua. Biakin dai, kon gen zual ding a, a dai kikai te hi, thau, thau i chi kei ding a, bomb, nuclear bomb kap leh hi, a bul lou di khop a bawl, ai te ka, a hausa pen hi bom maw. Sunday school te hong leh hi, naupang kimawl theihna di khop, hi a lak a, a tuang bang khat leh kong chai ma pai hi a leh, thau ku sak dan, hi a lak a, thau tha mai di dan ka hi. Huai cha hi, i veng sung kon chi ding a, ya, pa biak chang te i khanglam na pai chang kha vui khua mahmah ding a. I pai kia lou bak, val ding i lut a bang chi mai ni, na lut chiang na hi, chappal na bul hi a, bang hiam na bul hi a, chi khong, i ken leu chi, na khe ko lu ka sa wa hi, na pai chang kha, a nung lam a vui lam leh chu. Huai te ka mu lou di khop a, ding dan a sang khop a, ai ka dara pha a mai. Mi bang chia, Saptuam EBC Vaal Veng biakin a mi chia, a neu pen apan a lian pen tan hi leh, lianna khat khat a mun present mai ta. Gen theih di hi a tam mahmah lai hi, hia tan a pan zo mai di. Nop tuak mahmah zel e maw. Mi hausa pen hi leh tu, tagah meithai te bang leh et dan khat ni u thuai ni na mai zel maw. Hi leh huai lam bang an gen khet kia, huai lam bang chi sawm a chi kha. Maban ngai tuak leh maw. E, nuam mahmah zel e. Hiai topic kha midang in tang kha lou hi a. Mi hausa pen hi, bang ka u thuai pen mah hi. A ban ah i pai nawn ding a, Gabriel group ah numei khat hong kiselect nawn a leh. Ka min ahihleh, Lungthang Kim ahi a, Gabriel group a pan ahi. Kei topic ding ahihleh, kei beautician hi leng chi ahi a. Kei beautician hi leng, a masa pen in a, makeup tuamtuam chih tungtawn numei tampite lunglutna i chi ding a. Huai tungtawn in mi chei dan ka zilsak pah ding a. A zoh khovel ah hoih kisa lou tampite, khovel ah mi tampite melhoih takin ka chei ding a. Beautician hi leh tu huai teng chauh maw na hi di? Ki teng te hong bang leh na chei di lou di. Kipakhuai mahmah e. Beautician kha maban ah hong hi tou dia hi, chi deihsak ahi. A ban ah i pai nawn ding a, Mikael group a kipan na a thau pen hi sam ahi. A thau pen kon min di leh. Ka min thei lai a. Kei ka min ahihleh, Lapsuanthang ahi a. Mikael group a pan ka hi. Kei topic ding ahihleh, kei footballer hi leng chi ahi. Tu leh chu footballer chih theih ka hih lou leh na. A siam lou chih ka. Footballer hi a chu hi ke'ng. Tu chih tela footballer hi a bang leng chu. Kuan a i sang te nu chih a la kan bang leng. Messi, Ronaldo, maw. Kei footballer hi ngeingei leng chu Ronaldo, Messi chih khong bangmah hilou di kichi maw. Kei footballer hi leng chu, World Cup bang leh India bangzah vei kimawl ta dia chi. Kigen theilou. Ka career chih ka pat kipan a chi a pat a hisa ngai maw kum bangzah pai ta chi. Tua, tu leh tua chu kei footballer ka na hih kha lou ziak a, huai lam career ka na la kha lou ziak a maw vangsiat huai taka. I gam a dia maw, chi ni. Ka na la kha lou ziak a World Cup bang kikai ngeilou. Huai ziak a footballer hi di lai ka na hih kha lou kha poi ka sa mahmah maw. Footballer hi leng chu Messi bang leh lou khong khong mai thei. Messi a chu Ronaldo bang leh ka hiam bang a, bang leh Messi bang leh ka kuan mai thei. Messi a chu kei siam lou di kei chiang a. Amau khong pek man lou kei chi mai leh. Huai sa footballer hi lai leng, ki taktak kha na hi leng. I veng sung a, i veng sang a lian zaw pia academy ka hong dia maw. Football academy. Ya, ya, leng a lian mai di. Huai a tu, a tu. A lian mai di. A tu Indian a leng kimawl thei di khop a. Lamka mi te ka Vaal Veng mi ka ngaihna ziakin Vaal Veng kan chi dia maw. A diak a EBC saptuam chi lai ni. Naupang te se khe dingin India bang a chu World Cup kuan ni chiang a Vaal Veng te ngen ngen. Vaal Veng te ngen ngen. Huai, huai, ka hong a, kei footballer bang a, kei khai leng maw. Kei khai lou, kei ka sa ngai dang kan ngen ka kita. Ngai, ngai. Mbappe bang phawk ka sim di. Ang din ka leh Mbappe bang lungsim a mawl hi lou. France a kimawl hi kilawm. Nuna ta ka France a leng kimawl hang i di ka di ta. Footballer hi ngeingei leh chu Vaal Veng di bang academy hon hong sak di hi. Nuam mahmah, a ban e pai tou nawn ding a, i upsang na tom chik chik hon gen bang lou kuan nuam a ngei. Gabriel group a kipan na, la siam. Khat i sang khe nawn ahi. Kei topic ahihleh, kei social media neitu hi leng, chih ahi. Ka va sa pen, kei social media neitu hi leng, hiai social media tampi kikhoih thei hi leng maw. Facebook, WhatsApp, Twitter, bang Instagram te kha kikhoih thei a. Huaite a kha, kei social media neitu hi ngeingei leng huaite a kha kei lim chauh pen mah dawk dia bawl ka WhatsApp status midang a et chiang a leh kei lim chauh a muh theih ding a bawl. Huai ban ah Hoih. Social media neitu leh ama ding chauh ko de chi tela. Midang leh ko ka tam tam di ta maw. Ki selfie den di chi de maw. Ya, nuam mahmah zel e social media neitu lah hi ka lou chiang a. Nei te kha mi nge level a dang te ki cho kha de maw. A ban ah pai nawn ding a, last na ding a, Michael group a kipan na, sam kia hi. Thau sum ka kisak leh i bawng ka hi. Kei ka min ahihleh, nuna, na zang na bang na, huai ahi lai a. Kei topic ahi, musician hi leng, ahi. Musician hi ngeingei leng chu, kou group te, hiai ding khelou tu teng, music tungtawn a ding kisak mai ding a. Ahihleh kou, kei toh, wow, thang. Hong ding ding ngai nawn lou, ding khat leh ka ding leh hon sak ding music. Musician leng chu, ya, hong te hong ngai lou ah. Music khat leh hong sing, sing. Ai lam, sing kam, ka ding leh hong ding kam. Wala. Ya, musician leng chu, business a hoih mahmah dia. Inn lianpi khat ka lam dia. Huai na, jamming room tak ka bawl dia. Khat kia lou leng tampi ka bawl dia. Example a, ei Manipur a district bangzah om ua. 13 bang hileh, kua bang hileh, huai a. Ei district khat a, 10 10 bang koih leng chu. Ei Manipur a, ei house a te ka tel na la ka tung di bang hileh, chu bang tang hiam leh ka na tung di. Huai leh ken music tungtawn in na, mi bangzah hiam, a sia te bang leh, bang la ka ti lut dia. A lunglut lou te bang leh, ka lunglut sak di, ka ti pa. Nang e, musician, music mel a pua, siam dia siam ahi a music, kipakhuai sa mahmah, na ban musician lam in a, kei hi leng chi tungtawn a, kidemna, entertainment i sai te kha, hiai te ngai te, hong tel tengteng tung a kipak kou kon kei na hi. Lawm nawn zel a, tel tengteng leh a saitu, Heutupa Joyful tungah kipahthu gen ahi. A dena ka gen sa mah bangin a, a ban a i pai ding a, lenkhawm kidemna ding ahi a, hiai toh kisai a saitu ding heutu amah a hun ka pia hi. Hong kisak kawmkawm in a, item tampi tak om lai ahih ziak in a, mipite kipaisan tuah vengvung lou in a, a tawp tan kingak leh chih kha kingetna ahi a, huai ban ah, hiai a ka taklam pang a, BCD lam, a naupang lam te kha, item kisai lai in a pawt vengvung hiam, bang hiam a om lou ding ahi, chih kha kingetna ahi. Kei, kong din nawn mai dia. A saitu pen kha, Upa pa, ahihkeileh heutupa, Thangkhawm pa, amah kha, lentan louhna, hihtheihlouhna dang nei ziak in a ken, amah hun tan ka hon laksak ahi dia. Lenkhawm kidemna, chih ahi a, hiai lak ah i tutna dia kidoh a. Group a leader te bel, hiai lam a paitou ding in a ka hon ngen masa hi. A masa di hia, a nunung di hia chih kha na hon dong lai di dan ahi. Ya, one to two a kigelh hia, one dok kha tengteng kha a masa hi lai di, two dok kha teng a nihna maw. Gabriel ten kha first a dok kha ua, amah kha hong pan di ua hi. Hiai a ka etkai sak ding in a, heutupa Pau Khan Hau. Mah ka hong chial nawn ding a, ken a chial chial mai di ka hi. Tuni ta hong na tutpih lai sia ka, amah a zat a zat tang sawn dan ka hi. Huai ban ah, heutupa Kam Lian Khual. Amah leh hiai lam ah pai hen la,